Miika profesori Uarila, kinsuweliwe Constantino Uarila. Nsina naka na muteko aka woowiipa Mwaana Uarila. Ohiya tokhala profesori, kamulipa owiipa. Kinniipa isipo saka, kinoopa mmansaka. Kinniipa kinipaka mmansaka. Nkinipirisari omuvekela muchu mukina wi iwo ti oopeke, mi kiipeke. Kinimwiipa, woopa yoomi, wiipa yoomi. Miyo kiyariwe mahiku khalaka mathanu na musavala, dia 6 de março de 1951, etistritu yo Oripawe, eprovinsiya yeela ya Wamphula, Omusambiki wenno, Wafrika wenno. Vanonto olelo va kirimu para wi kihime mikhalelo sa miteko sahu, mikhalelo sahu, meerelo ahu, meettelo ahu, hiyo naani, na woowi, ninkhala sayi, wala ninvarani. Onireerela osuwela wi hiyo naani, ninkhuma woowi, naasi na xeeni, niirani, wala enreerela wiira ti xeeni. Vanceene sa elavulelo ahu hi naamakhuwa. Emakhuwa yeeyo ti heeni onreerela ocicimiha osuwela, mwaha woowi atthu anci-ene yaariwaka va mmakhuwa anaanyiherya wiira anooruwaniwa, anooveehiwa, anooyeevihiwa. Tiwi emakhuwa eyo elavulelo ahu, nlinkwa nahu. Vanonto atthu yaawo othene ari amakhuwa, onreerela wi ecicimiheke emakhuwa yeeyo ti heeni, esuweliweke wi ali amakhuwa. Ohikhanle wiira nnaya wi okhala amakhuwa, atthu akinaku anlavula ilinkwa ikinaku, wala ilavulelo ikinaku. Kahiye n'atthu, kahi ti yeeyo. Tiwi khata muchu vara iye vo ni mikhalelo sawe, mwaha woowi hiiva n'amakhuwa, aakhala akina ahikhanle amakhuwa, masi othene naamusambikana. Mwaha woowi hiyo elavulelo ahu ela, makhalelo ahu ala, enriwa ekultura ahu, atthu anci-ene khancicimiha, khanoonela-mo. Onreera wi nyu amiravo mucicimihe, opacerya nyuwaano, para wi atthu akinaku esuwele ncicimiho na mikhalelo saya. Ni meerelo ahu, mwaha woowi yookhala etthu eniireya wi makhalelo a atthu akina khaniheliwe valori. Masi mpakha we mwaneene opacerye ohela valori, nnari erutthu awe, nnari makhalelo awe, opaceryeke yoowo mwaneene, mwaha woowi hiyo naamakhuwa nihaana ocicimiha emakhuwa yeeyo, nihaahiya atthu akinaku enthuwelelihaka, mwaha woowi mukina onnikhooca olavula emakhuwa: ama, ka mi nompooti olavula elinkwa aka, mwaha woowi onyeriwaka wiira ole hasomme, ole hansuwela echu. Kahi ohisoma, muchu elavulelo awe elavulelo awe, elyelo awe elyelo awe, ewuryelo awe ewuryelo awe, mukhalelo awe mukhalelo awe. Miyo va kihuuluvala, kinkeerisisa. Vanonto nyuwo amiravo munihala munimuhala, mwahalaka, mwaaleeleke akhwiinyu, muxuttihaneke, murehereryeke elapo ela, murehereryeke nloko nahu nla hi naamakhuwa wi nsuwanyeye, niwanyeye, wi n'atthu nxuntte, n'atthu nsomme, n'atthu ninkelela ayo. Hiyo khalayi siireere nahaasuwenl'ahu. Ntoko olelo mwaana mwaamukhaani onnimmexeri computador, miiva nkimmusuwelaka. Mwaana mwaamukhaani onnimukuxa aparelho apaka etthu yuulupale, miyo nkinsuwelana. Vanonto siisawo maxi miteko iyo mwaapakaka mpakha kimusuwelaka wi hiyo n'amakhuwa nimuhelaka ncicimiho nloko na amakhuwa. Nyuwo amiravo wala amiravo awo aniphwanyaneya yavaraka miteko seiyo sa internet, ninnaatthavela ni ninnaalipiherya wi mulipiherye, mwaha woowi mutthu onkhala mutthu weeyo, mutthu oniicicimiha mmansawe, mutthu oniikhaliha meekhaawe, oniikhaliha mmansawe. Owo mwaana walila, ala namana walila, ola mwaana walila.